Bol wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đei layơ bol mơn kơ lăm chăl arih ngăl kơ ơh sơngon, hiong răm, 'bôh kơdih oei hơdrô̆ chơchă lăm măng mu, na Kră Yang oei thĕng hrĕ. Hăm đei layơ bol đei lăm jơhngơ̆m oei chŭr nuih, na mơn kơ Kră Yang tơwih rŏng kơ bol. Bol mă 'mêm, kơplah lăm jơhngơ̆m kon bơngai đei ngĭl ngŭl, na 'Bok Kei-Dei 'lơ̆ng tơpăt ưh kơ đei layơ tơplih. Kră Yang ưh kơ đei pơdơh 'mêm kơ bol, na Kră Yang kư̆m oei bơ̆ jang wă tơplih tơdrong arih bol. Năr 'nâu, năr mă 13 khei 9 hơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơn bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Carolyn Gibson, kơ̆l 'bai Đei huai iŏk kơplah đei lơ tơdrong chŭr nuih. Đei tơdrong hơmon lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei ră roi gah bơngai drŏ kăn tơnăp dêh. Yă âu pơ̆n nuih achăng lê̆ pơlei sư, drơ̆ng iŏk năm tơ anih pơlei nai păng tơƀơ̆p dôm tơdrong ưh kơ băt lê̆ hơdrol. Tơm kơ đơ̆ng trong yak năm noh chông ba yă âu truh tơ đei pŭn hiôk mă ưh kơ thoi sư tơchĕng. Rŏ lăng, bol đei tơchĕng noh jơ̆ ră roi gah Rut, mă hăm kơdih inh, mă bơngai drŏ kăn đei jơhngơ̆m pơ̆n nuih, noh jơ̆ Naômi. Noh jơ̆ bơngai drŏ kăn sơnăm đĭ wă kră bơih, chĕp ba lăm jơhngơ̆m dôm kơ tơdrong chŭr nuih, đơ̆ng rŏng kơ dôm tơdrong kơnê̆ truh. Yă âu trŏ kơ đei tơchĕng khan 'Bok Kei-Dei hil blĕk kơ sư. Kơplah đei tơdrong pơngot rơwet truh tơ pơlei sư Betlehem, sư hăm hnam dơnŏ sư weh đơ̆ng pơlei sư năm tơ dêh Môap, na tơ pơlei đe tơ dêh noh, klo hăm 'bar 'nu kon drŏ nglo sư lôch. Lu bơngai mă sư 'mêm dêh jơ̆ jơhngơ̆m hiôk chơt păng gơnang lăm chăl arih sư. Jơhngơ̆m sư ơh păng pơma dơnuh hăm mŏ mai sư: Ưh ôh, ơ bre mŏ adruh, tơdrong chŭr nuih ơh sơngon inh hloh kơ măr iĕm, yua kơ Kră Yang yơ̆r ti Sư pơrăm inh. Rut chăl 1 trong 13. Anăn Naômi wă khan rơngơp. Mă lei kơplah brŏk tơ pơlei Betlehem, sư athei krao anăn sư noh Mara, wă khan chŭr nuih. Sư pơma khan: Kră Yang tuh ăn kơ inh tơdrong gleh glăn, păng Tơ'ngla mơsêh mơyang pơm kơ inh pơmat tat. Rut chăl 1 trong 21. Inh đei jet kơdih, tơdrong kiơ pơm kơ Naômi tơchĕng khan Kră Yang oei wă pơrăm sư. Rŏ lăng, sư khan kơdih sư oei pŭ iŏk tơdrong phak yua kơ tơdrong yoch ayơ noh đơ̆ng sơ̆. Mă khan, Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei ưh kơ pơma hơđăl kơ dôm tơdrong sư đei hlôi mơn. Mă sĭt đei minh tơdrong, 'Bok Kei-Dei jơ̆ tơm kơ tơdrong 'mêm mơnat. Rŏ lăng, kơplah oei chŭr nuih, sư pă đei 'bôh tơpang ti 'lơ̆ng tơpăt oei wei rong ăn kơ sư. Mă khan đei hiong răm tih dêh, Naômi ưh kơ đei oei minh adrô̆. Rut, mŏ mai sư, oei hơdai sư ưh kơ yua kơ mơnat đĕch, mă yua kơ trŏ kơ oei hơdai hăm sư. Yua kơ jơhngơ̆m 'lơ̆ng tơpăt đơ̆ng Rut 'mêm mơnat kơ sư. Rut pơma thoi âu: Ih 'nĕ pă athei inh tơklah đơ̆ng ih, yua kơ ih năm tơ yơ inh gô kiơ̆ ih tơ noh. Ih oei tơ yơ inh gô oei hơdai ih tơ noh. Kon pơlei ih kư̆m jing kon pơlei inh mơ̆n. Kră Yang 'Bok Kei-Dei ih kư̆m jing Kră Yang 'Bok Kei-Dei inh mơ̆n. Ih lôch tơ yơ, inh kư̆m wă lôch păng 'bŭ hơdai ih tơ noh. Mă khan tơdrong kiơ pha 'nguaih kơ tơdrong lôch wă plah inh đơ̆ng ih, apinh Kră Yang ăn tơdrong gleh truh tơ inh. Rut chăl 1 trong 16 păng 17. Kơplah mar sư brŏk tơ Betlehem, kơplah bơyan yuă ƀa, tơ pơlei noh pơma roi ƀơm mar sư. Rut chăl 1 trong 19. Na mar sư tơƀơ̆p Bôô, minh bơngai drŏ nglo mơdrŏng mă iŏk jơhngơ̆m đon ala, ƀĕnh kơ 'mêm mơnat, păng hli yom kơ Ƀok Kei-Dei. Mar sư kư̆m kơtum kơtŏng mơ̆n. Đơ̆ng rŏng kơ noh, đơ̆ng Naômi, bơngai đei chhŭr nuih ôr khan thoi âu: Kră Yang ba inh brŏk âu, brŏk hăm tơpang ti hoh. Rut chăl 1 trong 21. Đei ƀôh Rut chĕp ba ƀa lơ brŏk tơ hnam. Bôô pơma khan: Ih ưh kơ gơh brŏk tơ tơnei ih tơpang ti hoh đĕch ôh. Rut chăl 3 trong 17. Hlĭch tơpă, Ƀok Kei-Dei oei tơpăt tuh ăn pŭn hiôk kơ Naômi, lăm kơplah jơhngơ̆m sư đei chhŭr nuih păng ngil ngŭl kơ Kră Yang. Mă lei, tơdrong 'nâu tam mă tôch. Rut trŏ kơ pơkong hăm bơngai nai 'nguaih kơ adĕch adrung sư, tơdah bơngai noh ưh kơ drơ̆ng iŏk. Bôô kư̆m huay kơ mơlâu păng pơma khan: Mă lei, tơdah bơngai noh ưh kơ lăp đon wă huay iŏk ih, lei inh gô pơkă ƀơ̆t anăp Kră Yang mă arih ling lang tơpă inh gô huay iŏk ih. Rut chăl 3 trong 13. Na sư pơm trŏ thoi sư pơma. Buăl hăm đei kơtơ̆ng nơ̆r pơma krao đơ̆ng 'long pơglang, đơ̆ng anih Yang Yêsu tuh pham yua kơ buăl ưh? Hơpơi kơ lu bơ̆n lăng tơ Yang Yêsu, Tơ'ngla dŏng pơklaih lu bơ̆n. Sư lôch păng iung arih pơklaih Naômi, Rut păng đĭ đăng lu bơ̆n. Lu kon bơngai ngeh kơ hiơt bơih lăm tơdrong chhŭr nuih, mă lei tơpă lu bơ̆n ưh kơ đei layơ weh ataih đơ̆ng jơhngơ̆m 'mêm mơnat Kră Yang. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Bơnê kơ Kră Yang, yua kơ dôm kơ pŭn hiôk Ih ăn tăp dăr kơ kon. Kơplah kon huŏng lăm tơdrong hiong răm, ơh sơngon, apinh tơgŭm kon ling lang kơ ƀlŏk Ih oei 'mêm păng wei rong kon lăm tôm tơdrong. Hơdrol hloh, noh jơ̆ tơmam apah dŏng pơklaih đơ̆ng Kon Ih, noh jơ̆ Yang Yêsu Krist. Mă khan kon oei đei chhŭr nuih dah sơngon, apinh tơgŭm kon ling lang lui gơnang kơ jơhngơ̆m 'mêm mơnat 'lơ̆ng tơpăt đơ̆ng Ih. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Rŏ lăng, buăl oei đei lăm tơdrong chhŭr nuih hiong răm. Buăl chhŭr nuih yua kơ tơdrong ưh kơ dang ei đei truh tơ chăl arih buăl. Mă lei, athei ƀlŏk, mă khan jơhngơ̆m buăl thoi yơ, tơdrong 'mêm mơnat Kră Yang oei ăn kơ buăl ưh kơ đei tơplih. Mă khan buăl hil blĕk kơ Sư, tơchĕng khan Sư achăng lê̆ buăl. Na Kră Yang oei hue lăng păng wei rong buăl đơ̆ng rim kơ jơ phŭt. Sư ưh kơ hmach tơdrong arih Sư yua kơ buăl. Thoi yơ Kră Yang mă hiơt kơ buăl kơplah buăl kăl wă kơ Sư? Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla bơar, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.